ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܐܙܠܢ ܥܒܪܢ ܓܘܗ ܠܐ ܡܨܢ ܐܬܒܢ ܗܘܝܢ ܦܪܘܓܐ. ܓܪܓ ܗܘܝܢ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܐ ܥܒܘܕ̈ܐ. ܡܘܕܝ ܥܒܕܬ ܝܠܗ ܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܝܢ ܗܘܝܢ ܚܕ ܡܢ ܕܥܒܕܝ ܥܒܕܝܬ̈ܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܝܢ ܐܘܡܢܝ̈ܐ، ܩܕ ܡܘܕܝ، ܩܕ ܥܒܕܚ ܠܐ ܒܣ entertain، ܝܥܢܝ ܚܘܡܠܢܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܢ، ܐܝܢܐ ܩܕ ܓܪܒܚ ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܕܚܘܡܠܢܐ، ܝܢ ܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܕentertain، ܝܢ ܕܐܢܐ ܦܪܘܓܪܡܐ، ܝܢ ܕܐܢܐ ܚܘܪܙܐ، ܗܡܫܐ ܐܡܝܢܐܝܬ ܡܪܫܚ ܠܗܘܢ ܒܐܘܡܬܢ، ܒܝܪܬܘܬܢ، ܒܠܫܢܢ ܩܕ ܠܐ ܬܢ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܪܒܐ ܙܕܥܢ ܡܢ ܬܠܩܐ ܒܕܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ. ܚܝܬ ܥܙܝܙܬܐ، ܚܝܬ، ܚܝܬ، ܚܝܬ. ܪܒܐ ܦܘܩܕ ܠܟܝ ܘܪܒܐ ܗܘܡܙܡ ܠܟܝ ܒܘܬ ܠܫܢܐ ܘܗܪ ܒܝܠܟܝ ܡܪܐ ܩܕ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܩܐ ܢܛܪܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܩܐ ܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ. ܠܐܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܐ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܝܟܝ ܝܕܥܝ ܠܫܢܐ؟ ܗܐ، ܙܐ ܗܕܝܐ ܒܬܢܝܢܟܝ، ܐܢܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܙܐ ܐܝܓܗ ܕܐܢܫ̈ܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܢܗܪܝܢ، ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܐܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܗܕܟܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܠܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܘܕܝ ܡܚܝܢ ܗܘܘ ܠܫܢܐ. ܗܐ، ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܒܪܘܢܝ ܐܘ ܓܘܪܐ ܕܝܗ ܗܘܐ ܠܗ ܒܗܘܝܐ 12 ܫܢ̈ܐ، ܐܢ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܚܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܗܐ، ܝܕܥ ܗܘܐ ܠܫܢܐ، ܝܕܥ ܗܘܐ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܚܟܝ ܝܕܥ ܗܘܐ ܠܫܢܐ، ܬܢܚ ܐܘ ܕܗܡܙܡܚ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܪܒܐ ܗܡܙܡܝܬܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܪܒܐ ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܦܪܣܝ، ܥܪܒܝ، ܬܘܪܟܝ ܐܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܗܘܝ ܠܢ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܡܢ ܫܒܒܢ. ܐܝܢܐ ܡܘܠܦܬܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܨܦܝܐ. ܒܬܪ ܕܗܘܐ ܠܗ 3 ܫܢ̈ܐ ܕܘܙܘܬܐ ܩܡ ܗܘܐ ܠܝ ܒܪܘܢܝ ܐܘ ܙܥܘܪܐ ܕܬܪܝ، ܘܒܪܘܢܝ ܙܥܘܪܐ ܕܬܪܝ ܫܡܗ ܝܠܗ ܪܝܡܪ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝܬ ܠܗ Down syndrome. ܐܝܬ ܕܘܙܘܬܐ ܫܩܠ ܠܗ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܕܢܐ ܡܢ، ܝܥܢܝ ܡܢܝ، ܡܢ ܚܝܘܬܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܫܘܚܠܦܐ ܒܚܝܢ، ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܡܪܥܐ. ܐܝܬ ܒܠܝܓ ܠܝ ܪܒܐ ܒܝܗ، ܐܝܓܗ ܕܒܠܝܓ ܠܝ ܒܝܗ، ܚܕ ܦܨܠܐ ܠܐ ܕܝܠܝ ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܕܘܙܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܝܗܘܐ ܚܕ، ܬܢܚ، ܚܕ experience ܚܕܬܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܩܕ ܬܓܪܘܢܐ ܗܕܟܐ، ܒܠܝܓ ܠܝ ܒܝܗ ܘܫܒܘܩ ܠܝ ܩܐ ܒܪܘܢܝ ܫܪܝܐ، ܕܘܙܘ ܪܫܡ ܪܒܐ ܒܗܢܐ. ܐܝܓܗ ܕܫܒܘܩ ܠܝ ܒܝܗ، ܒܚܝܢܐ ܡܘܪܐ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܩܡ TV، ܘܫܘܚܠܦ ܠܗ. ܗܐ ܐܢ ܕܚܙܢ ܚܕ ܝܘܡܐ، ܐܝܟ ܬܢܝ ܒܠܝܠܐ ܘܝܘܡܐ ܒܥܝܢ ܗܡܙܡܢ، ܗܡܙܡܢ ܡܢܗ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܓܘܘܒ ܠܝ ܒܠܫܢܢ. ܓܘܘܒ ܠܝ ܒܠܫܢܢ ܐܝܢܐ ܪܒܐ English ܓܘܗ. ܐܝܬ ܗܕܝܐ ܐܘܢܝ ܦܪܡܐ ܟܠܗ ܡܢܕܝ ܘܝܗܡܙܡ ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܒܙܒܘܢ. ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܦܠܚܢ ܩܫܝܘܬܐ ܩܕ ܡܫܚܠܦܢ ܠܗ ܪܒܐ. ܪܝܡܪ ܠܐ ܡܨܝܢ ܬܢܝܢ ܝܥܢܝ ܗܡܙܡ ܣܒܒ ܪܝܡܪ ܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܘܐ ܐܬܪܐ. ܘܡܢ ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܗ Down syndrome ܘܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܙܒܘܢܘܬܐ ܠܐ ܡܨܐ ܗܡܙܡ، ܡܓܒܘܪ ܝܘܢ ܐܚܟܝ ܚܕ ܠܫܢܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢܗ، ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܐܘܐ ܐܬܪܐ ܣܒܒ ܐܢܐ ܚܝܡܢ ܗܘܝܢ ܠܐܟܐ. ܐܢܐ ܒܬ ܓܒܪܝ ܝܠܗ ܝܥܢܝ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܕܟܐ ܡܨܬ، ܠܙܡ ܟܠܫܬ ܩܕ ܒܪܘܢܟܝ ܝܕܥ ܠܫܢܐ ܘܗܡܙܡ ܣܒܒ ܠܫܢܐ ܝܠܗ ܗܘ ܟܡܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ ܩܐ ܟܠܗ ܐܘܡܬܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܐܘܡܬܐ ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܚܡܝܐ ܠܗ ܠܫܢܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܘܪܙܐ ܘܪܝܙܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ. ܘܗܕܟܐ ܡܚܕܝܢ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܣܘܪܬܐ ܩܕ ܝܘܚ ܒܘܪܒܙܐ، ܕܐܟܝ ܦܘܩܕ ܠܟܝ ܝܘܚ ܓܘ ܓܠܘܬܐ، ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ ܡܣܣܐ ܬܠܩܚ ܠܗ ܠܫܢܢ ܘܐܚܢܢ ܓܘ ܟܠ ܚܘܪܙܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܠܫܢܢ ܘܐܡܪܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܢܝܫܐ ܟܡܐ ܐܢܢܩܝܐ ܕܝܢ، ܐܝ ܘܠܝܬܐ ܟܡܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܩܕ ܚܡܚ ܠܗ ܠܫܢܢ ܣܒܒ ܐܢ ܬܘܠܩ ܠܢ ܠܫܢܢ ܬܠܩܚ ܠܗ ܓܢܢ. ܐܚܟܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܗܘ ܠܫܢܐ، ܠܝܬ ܠܢ ܐܬܪܐ، ܟܘ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܠܢ، ܐܚܟܝ ܗܘ ܠܫܢܐ ܝܠܗ. ܐܘ ܕܐ ܬܘܠܩ ܠܢ ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܓܗܐ ܟܐ ܡܨܚ ܫܡܢ ܕܐ ܡܢܫܚ ܠܗ ܘܦܪܩ ܠܢ ܐܚܪܢܐ. ܚܝܬ ܥܙܝܙܬܐ، ܚܝܬ، ܚܝܬ. ܥܙܝܙܬܐ، ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܠܝ ܒܘܩܪܐ. ܡܘܕܝ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܬ ܒܬܚܡܢܬܐ ܕܝܟܝ، ܟܠܗ ܐܘܡܢ̈ܐ ܕܝܢ ܠܝܬ ܦܪܫܘܢܝܐ ܡܢܝ ܝܢܐ، ܒܡܘܕܝ ܐܘܪܚܐ ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ، ܙܡܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܨܝܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܝܢ ܬܪ̈ܨܢܐ ܕܩܝܡܝܬ̈ܐ ܝܢܐ، ܠܝܬ ܦܪܫܘܢܝܐ، ܟܠܘܟܘܢ ܝܬܘܢ ܐܘܡܢ̈ܐ. ܐܣܘܪܐ ܕܐܘܡܢ̈ܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܝܢ ܠܐ؟ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܟܠܢ ܓܘ ܓܠܘܬܐ ܘܝܘܚ ܒܘܪܒܙܐ ܓܘ ܟܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܐܝ ܐܣܘܪܐ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ ܟܠܗ ܡܥܘܕܠܐ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܝܢ ܠܐ؟ ܕܐܟܝ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܚܡܚ ܠܗ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܐܚܬܘܢ ܕܐܟ ܐܘܡܢ̈ܐ، ܐܚܬܘܢ ܡܘ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܚܡܚ ܠܗ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ ܒܡܨܝܘܬܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܐܣܘܪܐ ܩܐ ܐܘܡܢ̈ܐ ܥܡ ܚܕܕܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ، ܝܥܢܝ، ܒܫܡܐ ܝܘܢ ܐܡܪܢ ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ ܐܣܘܪܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܕܝܢ. ܚܕ ܝܕܥܚ ܐܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ ܫܘܬܐܣܐ ܕܓܡܥ ܠܢ ܥܡ ܐܘܝܕܠܐ، ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ ܐܣܘܪܐ، ܠܝܬ ܠܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܐܝܐ ܕܝܠܗ ܡܢ ܙܒܘܢܘܬܐ ܕܐܘܡܬܢ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܓܠܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ ܐܣܘܪܐ ܥܡ ܐܘܝܕܠܐ، ܠܝܬ ܠܢ ܫܘܬܐܣܐ، ܐܝܢܐ ܩܡܘ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܐܘܦ ܐܢ ܫܘܬܐܣܢ ܕܝܠܗ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܐܡܪܐ ܫܘܬܐܣܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܠܢ ܫܘܬܐܣܐ ܕܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ، ܐܢܝ ܝܠܗ ܕܓܡܥܝ ܠܢ ܥܡ ܐܘܝܕܠܐ ܐܝܟ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܘܡܚܝ ܠܗ ܝܪܬܘܬܐ ܕܝܢ. ܠܝܬ ܠܢ. ܐܝܬ ܐܢ ܐܢܝ ܠܝܬ ܠܢ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܫܘܬܐܣܐ ܩܕ ܐܘܡܢ̈ܐ ܗܘܝ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܐܘܝܕܠܐ؟ ܘܕܘܙܘܬܐ ܐܢ ܚܫܒܢ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܪܒܐ ܡܘܚܦܠܐ ܐܝܟ ܐܘܡܢ̈ܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܓܘܪܐ ܥܒܕܚ ܠܢ ܚܕ ܫܘܬܐܣܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܐܝܟ ܓܢܝ، ܐܝܟ ܢܗܪܝܢ، ܐܝܟ ܐܬܘܪܝܬܐ ܘܐܝܟ ܐܘܡܢܬܐ، ܚܫܒܐ ܝܘܢ ܐܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܠܐ ܝܢܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܐܢܝ ܗܕܝܐ ܪܒܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܕܗܘܐ ܠܢ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ܘܐܘܦ ܝܠܗ ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܕܓܡܥܝ ܠܢ، ܬܢܚ social، ܓܡܥܝ ܠܢ ܥܡ ܐܘܝܕܠܐ، ܐܢܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܐܢܐ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܗܘܝ ܠܢ، ܚܪܬܐ ܦܣ ܣܢܝܘܬܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܫܘܬܐܣܐ ܩܐ ܐܘܡܢ̈ܐ، ܩܐ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܩܐ ܟܠ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܩܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܩܐ ܟܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܠܢ. ܐܢܢ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܐܘܡܢ̈ܐ ܚܡܝ ܠܗ ܝܪܬܘܬܢ؟ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܠܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ. ܩܡܘ؟ ܗܕܝܐ ܙܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܒܙܡܪܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܢ، ܒܠܫܢܐ ܨܦܝܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܡܪܐ ܕܝܗ ܡܬܟܘܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܥܝܕ̈ܬܢ، ܡܢ ܝܪܬܘܬܢ، ܐܗܐ ܡܚܝܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܒܬ ܗܝܪܐ ܩܕ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܝܪܟܝ ܚܝܘܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܠܘܬܐ ܕܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘܗ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܐܢܐ ܐܝܓܗ ܕܓܪܫܢ ܚܕ ܫܟܠܐ ܝܢ ܚܬܪܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܢܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ، ܡܬܝ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܗ، ܒܢܘܢ̈ܢ ܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܪܒܐ ܐܝܬܢ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܢܘܟܪܝܬܐ ܐܠܝܗܝ، ܡܪܕܘܬܐ ܕܟܢܕܝ̈ܐ، ܡܪܕܘܬܐ ܕܐܡܪܝܟܝ̈ܐ، ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܘܪܘܦܝ̈ܐ. ܐܝܬ ܐܒܪܘܢܝ ܩܝܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܫܟܠܐ ܐܢܐ ܡܘܬܒܬܐ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܬܢܝ ܩܐ ܕܝܝ ܝܡܝ ܐܗܐ ܡܘ ܝܠܗ؟ ܬܢܝ ܩܐ ܠܗ ܐܗܐ ܠܡܣܘ ܝܠܗ، ܠܡܣܘ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܓܘܪܬܐ ܩܕ ܗܡܙܡܚ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܢ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ، ܒܘܬ ܝܪܬܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܚܡܝܬܐ ܕܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܠܗ ܐܣܘܪܐ ܒܐܘܡܬܢ. ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ ܘܝܠܗ ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܐܘܡܢܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܗ ܩܕ ܡܨܐ، ܝܥܢܝ ܡܗܝܪ ܩܕ ܐܗܐ ܐܘܡܬܢ ܝܪܟܝ ܚܝܘܗ ܓܠܘܬܐ ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܐܝܢܐ ܠܝܬ ܠܢ، ܝܥܢܝ ܒܫܡܢ ܕܐܝܬܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܩܕ ܓܡܥܚ ܒܐܝܕܠܐ ܐܝܟ ܐܘܡܢ̈ܐ ܘܦܠܚܚ ܥܡ ܚܕܕܐ ܩܕ ܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܗܕܟܐ ܟܠ ܚܕ ܒܓܢܗ ܕܝܗ ܓܘ ܒܝܬܗ ܕܝܗ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܫܘܠܐ ܩܐ ܓܢܗ. ܚܝܬ ܥܙܝܙܬܐ، ܚܝܬ. ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܒܘܬ ܐܘܡܢܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܣܘܪ̈ܝܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܠܘܚ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܕ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܙܡܪ̈ܐ، ܩܕ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ ܕܡܚܘܪ̈ܐ، ܟܠܗ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܐܚܢܢ ܡܘ ܘܠܝܬܐ ܐܝܬܠܢ ܘܡܘ ܐܝܬ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܝܢ ܩܕ ܚܡܚ ܠܗ ܡܪܕܘܬܢ ܘܗܘܚ ܣܢܕܢ̈ܐ ܩܐ ܐܘܡܢ̈ܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܡܪܕܘܬܢ؟ ܐܚܪܢܐ ܐܝܟ ܥܡܐ، ܐܝܟ ܛܝܦܐ، ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܢܝ، ܠܐ ܗܘܝܢ ܐܘܡܢܬܐ. ܐܢ ܚܙܝܢ ܫܘܠܐ ܕܐܘܡܢ̈ܐ، ܫܘܠܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܡܢ̈ܐ ܥܒܕܐ ܝܢܐ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ، ܣܢܕܚ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܩܡܘ ܣܢܕܚ ܠܗܘܢ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܩܕ ܦܠܚܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܩܕ ܒܘܫ ܗܝܪܝ ܩܐ ܡܪܝܟܬܐ ܕܝܪܬܘܬܐ ܕܝܢ. ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܣܢܕܚ ܠܗܘܢ؟ ܒܩܢܝܬܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܘܣܩܠܬܐ ܕܒܝܬܢ ܒܝܗ، ܒܡܕܥܬܐ ܕܚܕ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܕܐܗܐ ܐܘܡܢܐ. ܗܕܝܐ ܒܬ ܬܢܝܢܚ ܣܢܕܬܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ. ܐܢܐ ܐܝܓܗ ܡܘܬܒ ܠܝ ܐܢܐ ܫܟܠܐ ܕܝܘܬܝܐ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ، ܡܘܬܒ ܠܝ ܐܢܐ ܫܟܠܐ ܕܝܢ ܛܘܪܣܬܐ، ܕܟܬܘܪ ܡܪܝܡ ܣܪܓܝܣ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܠܐ ܝܕܥܝ ܒܡܘܕܝ ܐܘܪܚܐ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ ܠܝܢ ܒܕܝܝ، ܗܪ ܥܕܢܬܐ ܩܡ ܥܒܕܐ ܠܗ share ܡܢ ܟܠܗ ܚܒܪ̈ܘܬܗ. ܐܗܐ ܣܢܕܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܣܢܕܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܕܥ ܠܝ، ܐܘܦܢ ܐܝܬ ܠܝ ܚܒܪ̈ܘܬܝ ܐܝܢܐ ܠܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ share ܫܘܠܐ ܕܝܝ. ܕܟܬܘܪ ܡܪܝܡ ܣܪܓܝܣ ܩܡ ܥܒܕܐ ܠܗ share ܠFacebook، ܐܘܪܚܐ ܕܝܗ ܪܒܐ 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 ܐܢܫ̈ܐ ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ contact ܡܢܝ، ܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܡܢܝ ܩܕ ܢܗܪܝܢ ܒܥܝܚ ܩܢܚ ܠܗ ܐܗܐ ܫܘܠܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܣܢܕܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܠܗ ܕܟܬܘܪ ܡܪܝܡ ܣܪܓܝܣ، ܐܝ ܠܐ ܝܕܥܐ ܠܝ. ܐܚܟܝ ܡܢ ܣܒܒ ܝܠܗ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܝܠܗ ܐܘܡܬܢܝܬܐ، ܪܓܫ ܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܩܕ ܣܢܕܐ ܠܗ ܐܗܐ ܦܪܨܘܦܐ، ܐܗܐ ܐܘܡܢܐ، ܝܢ ܣܢܕܐ ܠܝ ܐܢܐ ܐܝܟ ܐܘܡܢܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܥܒܝܕ ܠܗ ܪܒܐ ܕܘܙܘܬܐ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܕܥܝ ܠܝ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ، ܘܐܢܐ ܡܢ ܠܐܟܐ ܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܗ ܗܘܝܐ ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܠܕܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܩܡ ܥܒܕܐ ܠܗ ܘܗܝܪܬܐ ܩܐ ܕܝܝ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܪܒܐ، ܐܘܦܢ ܝܠܗ simple ܚܫܒܐ ܐܘܪܚܐ ܕFacebook، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܗܝܪܢܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܡܨܚ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ ܗܝܪܚ ܩܐ ܐܘܡܢ̈ܐ ܕܝܢ، ܣܢܕܚ ܠܗܘܢ. ܐܝܬܠܢ ܗܕܝܐ social media، ܡܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܡܬܐ ܠܐ ܡܨܚ ܗܘܐ ܡܕܥܚ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܘܪܚܐ ܕsocial media، ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܒܘܫ ܦܫܝܛܬܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ. ܕܘܙ ܝܠܗ، ܚܬܐ ܥܙܝܙܬܐ. ܐܕܝܐ ܕܐܟܝ ܦܘܩܕ ܠܟܝ، social media ܘinternet ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܪܒܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕܚ ܪܒܐ، ܘܐܚܢܢ ܟܠܢ ܐܝܬܠܢ ܝܣܘܪܐ ܥܡ ܚܕܕܐ، ܘܐܢܬ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܟܢܕܐ ܘܐܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܘܐܚܢܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܗܘܐ ܚܕܕܐ، ܘܒܕܪ̈ܐ ܫܢ̈ܐ ܐܨܠܐ ܕܝܢ ܦܠܝܛܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܘܐܬܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܐܪܡܢܝܐ، ܘܡܢ ܐܪܡܢܝܐ ܥܠ ܪܘܣܝܐ، ܘܐܢܬ ܡܢ ܥܝܪܩ ܘܚܫܬܐ ܕܡܛܝܬܐ ܥܠ ܟܢܕܐ، ܘܡܐܝܟܐ ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܗܘܐ ܚܕܕܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܝ ܗܘܐ internet ܘܐܗܐ ܝܣܘܪܐ ܩܕ ܐܕܝܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ، ܘܐܕܝܐ ܐܚܢܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܨܚ ܦܠܚܚ ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܥܒܕܚ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܐܘܡܢܘܬܢ ܘܠܫܢܢ ܘܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܠܙܡ ܚܝܕܐ ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ. ܐܚܢܢ ܓܘ ܓܠܘܬܐ ܝܘܚ ܟܠܢ، ܒܘܪܒܙܐ ܝܘܚ ܟܠܢ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܚܝܘܕܢ ܝܠܗ، ܘܐܚܢܢ ܠܙܡ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ ܕܒܩܚ ܘܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܗܝܝܘܬܢ، ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܡܪܕܘܬܢ، ܬܫܥܝܬܢ ܘܫܡܢ ܘܠܫܢܢ ܘܫܪܟܐ. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܚܘܪܙܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܡܨܝܬܘܢ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܥܠ page ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܓܘ Facebook، ܥܠ channel ܕYouTube ܡܕܪܐ ܒܫܡܐ ܕܝܢ، ܘܥܠ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܩܕ ܐܢܝ 8 ܫܢ̈ܐ ܙܘܕܐ ܐܚܢܢ ܦܠܚܐ ܝܘܚ ܘܡܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܒܪܢܡܐ ܘܪܒܐ ܚܘܪ̈ܙܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ website ܕܝܢ، ܡܨܝܬܘܢ ܟܠܗ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗܘܢ، ܘܬܦܩܝܬܢ̈ܐ ܘܡܡܠܠܢ̈ܐ ܘܟܬܒ̈ܐ ܐܠܟܬܪܘܢܝ̈ܐ ܘܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܬܘܚܘܢ ܠwebsite ܕܝܢ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ.com. ܘܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܠܐ ܦܫܡܝܬܘܢ ܘܒܬ ܩܒܠܝܬܘܢ ܒܘܣܡܐ. ܘܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܨܠܝܐ ܥܠ ܢܘܗܕܪܐ live، ܥܠ ܐܝܩܪܐ ܕܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܘܗܡ ܗܕܐ ܥܠ ܐܬܪܐ TV. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ، ܐܪܚܐ ܕܐܝܩܪܐ، ܐܪܚܝܬܐ ܕܐܝܩܪܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܐܘܡܢܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ ܟܢܘ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܟܢܕܐ. ܥܙܝܙܬܐ ܢܗܪܝܢ، ܢܫܐ ܐܬܘܪܝܬܐ 100 ܫܢ̈ܐ ܩܕܡ ܐܕܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܢܫܐ ܐܚܪܬܐ. 50 ܫܢ̈ܐ ܩܕܡ ܐܕܝܐ ܝܗܘܐ ܡܕܪܐ ܚܕܐ ܢܫܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܕܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܪܐ ܢܫܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܢܫܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܟ ܕܬܢܝ، ܢܫܐ ܝܠܗ ܦܠܓܐ ܕܫܘܬܦܘܬܐ. ܝܥܢܝ، ܝܢ ܕܘܙ ܫܪܪܐ ܐܡܪܚ، ܢܫܐ ܒܠܟܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܫܘܬܦܘܬܐ. ܩܡܘ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܐܝ ܝܠܗ ܝܡܐ. ܡܘܕܝ ܩܡ ܐܝ ܝܠܗ ܝܡܐ؟ ܝܥܢܝ ܐܝ ܝܠܗ ܕܡܩܡܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܩܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܘܦ ܐܢܐ ܐܘܪ̈ܙܐ ܓܢܒܪ̈ܐ ܕܩܝܡܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܢܫܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܒܬܪܗ، ܝܥܢܝ ܢܫܐ ܡܩܡܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܝܡܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܢܫܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܬܐ ܗܠܐ ܫܘܦܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܬܐ ܫܘܦܗ. ܩܡܘ؟ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܣܒܒ̈ܐ. ܚܕ ܣܒܒ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܪܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܐ ܗܘܝܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ، ܘܗܠ ܗܕܝܐ ܠܐ ܝܘܚ ܦܠܝܛܐ ܡܢ، ܒܚܫܒܬܝ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܬܚܡܢܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܝܠܗ. ܐܝ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܩܕ ܢܫܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܬܐ ܫܘܦܗ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܩܕ ܦܠܚܐ. ܐܚܢܢ ܗܡܙܘܡܚ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܣܒܒ ܝܥܢܝ ܒܗܡܙܘܡܚ ܡܘܕܝ ܥܒܕܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ. ܣܒܒ ܬܪܝ، ܣܒܒ ܝܘܚ ܡܫܚܛܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ 20، ܠܐ، ܐܢܐ 30 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܝܘܚ ܪܩܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܕܘܟܬܐ ܠܕܐܗܐ ܕܘܟܬܐ. ܐܝܬܐ ܒܡܛܝܐ ܝܠܗ ܝܡܐ ܠܐܟܐ، ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘ ܥܒܕܐ، ܐܝܡܢ ܬܓܒܪܐ ܒܝܬܐ، ܐܝܡܢ ܐܙܠܐ ܝܠܦܐ ܩܐ ܓܢܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܝܡܢ ܣܢܕܐ ܒܢܘܢܗ، ܣܢܕܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܚܝܘܬܐ، ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܘܦ ܐܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܘܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܢܫܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܫܩܠܐ ܫܘܦܗ ܓܘ ܐܘܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܣܒܪܐ ܐܝܬܠܢ ܩܕ ܐܢܝ ܕܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܢܩܒ̈ܐ ܕܝܢ ܕܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܫܩܠܝ ܚܕ ܫܘܦܐ ܦܪܝܫܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܘܗܘܝ ܡܗܕܝܢ̈ܐ. ܗܠ ܗܕܝܐ ܡܗܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܬܢܚ ܐܘܪ̈ܙܐ، ܗܕܝܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܡܗܕܝܢ̈ܐ ܢܩܒ̈ܐ. ܒܣ ܕܐܟܝ ܡܨܝܐ ܐܗܐ ܒܪܬܐ، ܐܗܐ ܢܫܐ ܫܩܠܐ ܠܗ ܫܘܦܗ؟ ܐܝܡܢ ܐܢܐ ܐܝܟ ܝܡܐ ܡܠܦܢܐ ܘܡܩܡܢܐ ܗܕܟܐ، ܐܟܐ ܒܩܝܡܐ ܝܘܚ ܒܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܓܪܓ ܝܠܦܚ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܠܝܬܢ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܒܝܠ ܐܘܪܙܐ ܒܪܬܐ. ܐܗܐ ܬܚܡܢܬܐ ܐܬܚ ܬܫܒܩܚ ܠܗ، ܪܦܚ ܠܗ، ܐܘܪܙܐ ܒܪܬܐ، ܒܪܘܢܝ ܒܪܬܝ ܬܪܘܝܗܝ ܝܠܗ ܚܕ. ܒܪܬܝ ܓܪܓ ܫܩܠܐ ܠܗ ܫܘܦܗ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܘܓܘ ܐܘܡܬܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܪܘܢܝ. ܡܩܡܢܐ ܒܢܘܢ̈ܝ ܩܕ ܦܠܚܝ ܩܐ ܕܐܝܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܗܐ ܒܪܬܝ ܐܢ ܡܩܡܢܐ ܩܕ ܦܠܚܐ ܩܐ ܕܐܝܐ ܐܘܡܬܐ، ܒܩܝܡܐ ܫܩܠܐ ܠܗ ܫܘܦܗ ܕܘܙܘܬܐ ܚܝܡ ܝܘܡܐ. ܒܗܘܐ ܠܗ ܒܘܫ ܦܪܣܬ ܡܢܝ ܐܢܐ ܘܡܢ ܕܐܢܝ ܕܩܕܡ ܡܢܝ. ܢܩܒ̈ܐ ܕܝܢ ܒܠܟܐ ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܐܣܪܚ ܠܗ ܫܩܠܬܐ ܕܫܘܦܐ ܒܦܠܛܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܒܝܬܐ ܘܦܘܠܚܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܐܘܦ ܕܢܬܐ ܕܝܢ، ܝܡܬܢ ܦܠܝܚܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܒܩܫܝܘܬܐ ܩܕ ܚܡܝ ܠܢ ܕܘܙܘܬܐ. ܐܢ ܝܡܝ ܠܐ ܦܠܚܬܐ ܒܩܫܝܘܬܐ ܘܝܡܐ ܕܝܡܝ ܠܐ ܦܠܚܬܐ ܒܩܫܝܘܬܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܦܝܫܐ ܚܘܡܝܐ. ܦܬܚ ܗܘܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܦܝܫܐ، ܦܬܚ ܦܝܫܐ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܦܬܚ ܦܝܫܐ ܥܪ̈ܒܝܐ، ܦܬܚ ܦܝܫܐ ܬܘܪ̈ܟܝܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܒܩܫܝܘܬܐ ܩܕ ܚܡܝ ܠܢ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܝ ܣܒܪܐ ܩܕ ܒܘܫ ܐܚܢܢ ܢܩܒ̈ܐ ܦܠܚܚ، ܫܩܠܚ ܠܗ ܫܘܦܢ ܫܪܝܪܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ، ܐܝܟ ܝܡܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܝܡܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܐܟܝ ܡܩܡܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܕܐܟܝ ܡܠܦܐ ܠܢ ܦܠܚܝ ܩܐ ܐܘܡܬܐ، ܕܐܟܝ ܗܘܚ ܟܠܢ ܥܒܘܕ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܢܩܒ̈ܐ ܚܕ ܣܢܕܐ ܩܐ ܕܗܝ ܐܚܪܬܐ. ܪܒܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܣܢܕܚ ܚܕ ܩܐ ܕܗܝ ܐܚܪܬܐ ܩܕ ܐܙܚ ܠܩܕܡܐ. ܐܝܬ ܠܝ ܣܒܪܐ ܩܕ ܐܗܐ ܬܚܡܢܬܐ ܪܒܐ ܦܪܣܐ ܓܘ ܢܩܒ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܝܐ ܕܣܢܕܬܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܒܚܕ ܓܢܗ، ܟܠ ܚܕ ܒܦܘܠܚܢܐ ܕܓܢܗ، ܡܢ ܕܝܬ ܝܠܗ ܦܠܚܐ ܓܘ ܒܫܠܢܬܐ، ܗܠ ܕܝܬ ܝܠܗ ܚܕܐ ܡܗܕܝܢܬܐ ܓܘ ܚܕ ܓܒܐ ܓܘܪܐ. ܚܝܬ ܥܙܝܙܬܐ، ܚܝܬ ܩܐ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܟܝ، ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. ܠܐܕܝܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܠܡܕܟܘܪܐ ܒܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܚܝܐ ܥܡܢ ܝܢܐ ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ ܘܒܟܬܒܐ ܝܢܐ comment، ܐܕܝܐ ܗܘܝܐ ܠܝ ܦܪܣܬ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܦܦܐ ܚܙܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܥܡܢ ܘܡܘܕܝ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ. ܐܘܡܢܐ ܡܫܡܗܐ، ܐܘܡܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܡܝܩܪܐ ܚܢܐ ܡܠܟ ܒܕܪܝܐ ܝܠܗ ܫܠܡܐ، ܡܝܩܪܐ ܐܕܝܠ ܓܘܢܣܘܢ ܕܘܝܕ، ܢܗܪܝܢ ܥܒܕܝܫܘܥ، ܐܬܘܪܝܢܐ ܐܝܣܝ ܓܪܝܓܘܪܝܐ ܡܢ ܣܘܝܕܢ، ܡܝܩܪܬܐ ܠܘܠܐ ܝܘܢܢܘܒܐ ܡܢ ܐܪܡܝܢܝܐ، ܘܫܪܟܐ ܟܠܗ ܠܐ ܝܘܢ ܒܚܙܝܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܫܠܡܢ، ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܥܠ ܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܚܘܒܘܟܘܢ ܘܩܕ ܥܡܢ ܝܬܘܢ. ܐܪܚܝܬܐ ܕܝܢ، ܐܪܚܝܬܐ ܕܐܝܩܪܐ ܕܚܘܓܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܠܗ ܐܘܡܢܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ ܟܢܘ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܟܢܕܐ. ܥܙܝܙܬܐ، ܡܢ ܟܡܐ ܕܩܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܘܪܙܐ ܘܐܢܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ ܒܘܣܡܐ ܩܕ ܝܘܢ ܥܡܟܝ، ܩܕ ܝܘܢ ܗܕܟܐ ܒܬܦܩܐ ܘܗܡܙܘܡܐ ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܘܒܫܡܥܐ ܝܘܢ ܡܢܟܝ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܩܕ ܒܫܪܪܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ ܒܘܬ ܐܘܡܬܐ، ܒܘܬ ܠܫܢܐ، ܒܘܬ ܝܡܐ، ܒܘܬ ܢܫ̈ܐ، ܚܝܬ، ܚܝܬ ܩܐ ܟܠ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܟܝ. ܩܪܒܘܢܐ ܝܢܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܥܐܕܐ ܘܫܢܬܐ ܚܕܬܐ. ܐܗܐ ܫܢܬܐ ܕܩܕ ܡܘܪܐ ܠܢ ܨܦܝܝ ܝܢ ܚܪܒܐ ܒܝܕ ܐܗܐ ܟܘܪܘܢܐ، ܩܕ ܐܢܝ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܡܪܩܘܕܢ ܠܗ، ܡܘܬܪܩܕܐ ܡܪܩܘܕܢ ܠܗ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ. ܡܘܕܝ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܦܪ̈ܓܢܢ، ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ، ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܫܢܬܐ ܕܩܕ ܡܥܒܘܪܐ ܝܘܚ، ܒܫܒܩܐ ܝܘܚ ܒܫܝܢܐ، ܘܓܘ ܕܐܬܝܬ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܢܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܒܠܟܐ ܕܐܝܬܠܟܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܠܒܟܝ ܘܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܩܐ ܦܪ̈ܓܢܢ، ܦܩܕ. ܡܢ ܩܒܠ ܐܡܪܢ ܐܝ ܒܣ ܒܥܝܢ ܕܪܝܢ ܫܠܡܐ، ܐܡܪܢ ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܟܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ ܕܝܢܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܘܦܪܘܓܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܡܚܙܝܐ ܝܠܗ ܠܐ ܫܡܢ̈ܝ ܘܠܐ ܗܡܙܡܝܬ̈ܝ، ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܦܪܣܬ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܥܐܕܐ ܘܪܫ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܣܒܪܐ ܩܕ ܗܘܐ ܚܕ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ ܟܠܗ ܗܘܐ ܠܗܝ ܚܕ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܥܒܪ ܐܠܝܗܝ ܒܚܕܘܬܐ ܘܒܡܢܬܝܬܐ ܘܒܚܕ ܡܗܢܝܢܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ ܠܗܝ ܘܐܘܦ ܣܠܡܬܘܬܐ ܕܦܓܪܐ. ܘܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܗܘܐ ܠܢ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܝܪܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܝܕܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕscience، ܐܝܕܐ ܕgovernment. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܣܒܪܝ ܝܠܗ ܗܘܐ ܠܗܝ ܒܫܢܬܐ ܘܥܐܕܐ ܨܦܝܝ. ܒܥܝܢ ܡܕܟܪܢ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܥܕܢܬܐ ܪܒܐ ܗܘܚ ܒܠܝܓܐ. ܐܚܢܢ ܥܐܕܬܢ ܩܕ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܠܐ ܝܠܗ ܥܐܕܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܘܪܘܦ، ܝܥܢܝ ܕܬܢܚ ܡܥܪܒܐ. ܐܢܐ ܪܒܝ ܒܠܓܝ ܘܪܒܝ ܙܒܢܝ ܐܚܢܢ ܕܒܠܝܦܐ ܝܘܚ ܡܢܝܗܝ، ܝܐ ܪܚܛܐ، ܫܩܠܐ، ܙܒܢܐ، ܡܬܘܝܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܕ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܙܘܥܐ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝ ܕܐܬܐ ܠܝ ܦܐܫ ܚܪܬܐ ܪܘܦܝܐ ܣܒܒ ܠܐ ܝܘܢ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܡܘܥܒܕܢ ܒܝܗ. ܬܚܪܚ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ. ܦܪܦܘܠܢ ܒܟܠ ܚܕ، ܬܚܪܝܬܘܢ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ. ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܠܐ ܡܨܝ ܒܠܟܐ ܐܘܦ ܚܕ ܕܪܡܢܐ ܫܩܠܝ ܩܐ ܒܒܝ ܘܝܡܝ ܕܝܢܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ ܘܡܪ̈ܝܥܐ. ܩܕ ܐܢܐ ܚܕ ܡܢ ܣܗܡܐ ܕܐܗܐ ܥܐܕܐ ܕܝܝ، ܡܨܢ ܕܒܩܢ ܓܢܝ ܝܗܒܢ ܩܐ ܚܕ ܐܬܘܪܝܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܠܒܢܢ، ܝܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ، ܝܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܘܪܕܘܢ، ܝܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܫܘܪ، ܝܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܝܟ ܐܪܡܝܢܝܐ، ܩܕ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܢܐ ܗܝܪܬܐ. ܩܡܘ؟ ܒܥܝܚ ܣܢܕܚ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܩܕ ܠܐ ܢܦܠܝ. ܒܥܝܚ ܣܢܕܚ ܠܗ ܩܕ ܐܘܦ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܚܝܐ، ܗܕܝܐ ܠܐ ܝܘܢ ܬܚܡܘܢܐ ܐܝܟ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܚܝܐ، ܣܒܒ ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܕܡܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܗܕܡ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܒܥܝܚ ܟܠܗ ܗܘܝ ܨܦܝܝ. ܓܘ ܢܣܒܐ ܕܐܗܐ ܥܐܕܐ ܘܕܐܗܐ ܒܘܠܓܢܐ ܕܐܝܬܠܢ ܘܐܗܐ ܚܕܘܬܐ، ܦܪܦܘܠܢ ܒܝܗ، ܬܚܪܝܬܘܢ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ. ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܥܠ Facebook، ܗܕܝܐ ܝܠܗ social media، ܡܨܝܬܘܢ ܡܛܝܬܘܢ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܦܪܦܘܠܢ ܒܝܘܟ ܩܕ ܬܚܪܝܬܘܢ ܠܗ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܢ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܒܣ ܐܚܟܝ ܩܐ Christmas، ܐܝܢܐ ܩܐ ܟܠܗ ܫܢܬܐ. ܗܝܪܚ ܠܗܘܢ، ܣܢܕܚ ܠܗܘܢ، ܒܪܒܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܐܝܬܠܢ. ܐܢ ܛܥܝܚ، ܐܢ ܒܠܒܝܚ، ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܘܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ ܘܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܐܡܝܢܐܝܬ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܓܘ ܚܝܘܟܘܢ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ ܥܙܝܙܬܐ، ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܢ ܡܚܘܒܐ ܝܬܘܢ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܐܢ ܠܘܚ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܩܕ ܥܒܕܐ ܠܗ ܒܐܝܕܗ ܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ، ܡܨܝܬܘܢ ܛܠܒܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕemail ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܘܪܙܢ ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܘܪܙܢ ܘܐܚܢܢ ܒܬ ܡܨܠܚ ܠܗܘܢ link ܕpage ܕܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ ܓܘ comment ܕܚܘܪܙܢ ܘܓܘ website، ܩܕ ܡܨܝܬܘܢ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܐܣܘܪܐ ܘܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ، ܘܐܢ ܡܚܒܝܬܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܢܝܬܘܢ، ܛܠܒܝܬܘܢ ܡܢ ܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ. ܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ، ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܡܘܬܝ ܠܟܝ ܥܕܢܐ ܘܗܘܝ ܠܟܝ ܥܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ، ܐܦܢ ܕܗܘܝܐ ܠܢ ܟܬܪܐ ܓܘ ܫܘܪܝܐ. ܠܐܟܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܡܚܠܝܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܦܪ̈ܓܢܢ ܣܒܒ ܚܘܪܙܐ ܦܝܫ ܠܗ ܫܘܪܝܐ ܡܘܪܟܠܐ ܚܕܟܡܐ ܕܩܝܩ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܟܬܪܐ ܒinternet، ܐܝ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܝܢ، ܐܚܢܢ ܟܘܡܐ ܕܡܨܚ ܥܒܕܚ، ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ internet ܒܚܪܒܐ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܝܕܢ. ܦܚܠܝܬܘܢ ܠܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܒܘܣܡܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܐܘܕܝܘ، ܣܒܒ ܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ ܗܕܟܐ ܣܘܕܢܬܐ، ܗܕܟܐ ܫܦܝܪܬܐ، ܗܕܟܐ ܚܘܒܢܬܐ، ܘܠܘܚ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܚܙܝܐ ܠܘܟܘܢ، ܘܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ، ܐܦܢ ܕܗܘܡܙܡ ܠܟܝ ܒܘܬ ܥܐܕܐ، ܒܘܬ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܒܘܪܟ ܠܟܝ ܘܐܡܝܪܐ ܠܟܝ ܬܚܡܢܝܬܟܝ، ܐܝܢܐ ܐܓܪܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܘܕܝܘ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܚܪܢܐ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܒܠܟܐ ܕܒܥܝܬ ܡܡܛܝܬ ܥܠ ܚܙܝܢ̈ܢ، ܥܠ ܫܡܥܢ̈ܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܠܒܟܝ. ܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ ܢܫܐ ܘܡܝܩܪܬܐ ܢܗܪܝܢ ܐܘܡܢܬܐ، ܐܓܪܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܘܕܝܘ، ܦܩܘܕ. ܥܙܝܙܬܐ ܓܢܐ، ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ ܩܐ ܕܩܢܝܬܝ ܐܗܐ ܦܪܣܬ ܕܦܩܬ ܒܝܝ، ܘܪܒܐ ܩܢܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܝܘܢ ܡܢܟܝ ܘܡܢ ܫܘܬܐܣܬܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܕ ܡܚܘܝܐ ܝܬܘܢ، ܗܝܘܪܐ ܝܬܘܢ ܩܕ ܡܚܝܬܘܢ ܝܪܬܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܥܠ ܒܝܡܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܐܓܪܬܝ ܐܚܪܝܬܐ ܝܗܒܢ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ ܒܫܪܪܐ، ܠܐ ܐܝܟ ܐܘܡܢܬܐ ܘܠܐ ܐܝܟ ܢܫܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܟ ܚܕܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ، ܐܚܢܢ ܓܘ ܓܠܘܬܐ ܪܒܐ ܓܠܕܐ ܒܬ ܬܠܩܚ. ܓܘ ܙܕܘܥܬܐ ܪܒܐ ܐܢܐ ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܝܬܢ ܓܘ ܠܒܝ. ܟܠܗ ܥܕܢܐ ܓܘ ܠܒܝ، ܓܘ ܬܚܡܢܝܬܝ ܥܡܕܝ، ܐܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܢ ܓܘܓ ܠܢ ܗܕܟܐ ܪܒܐ ܓܠܕܐ ܒܬ ܬܠܩܚ. ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܐܚܟܝ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܝܟ ܡܥܪ̈ܒܝܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܦܠܚܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܩܕ ܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ ܐܝܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܓܡܥܚ ܓܘ ܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܒܢܚ ܠܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܡܐ ܒܗܝ ܦܪܣܬ ܕܝܗܒܢ ܩܐ ܠܝ ܒܥܝܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܡܪܥܫܢ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ ܐܝܟ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܓܪܓ، ܓܪܓ، ܓܪܓ ܦܠܚܚ ܒܫܝܘܬܐ، ܓܡܥܚ ܠܥܒܕܠܗ، ܥܒܕܚ ܠܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ. ܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ ܕܠܐ ܬܠܩܚ. ܒܢܘܢ̈ܢ ܬܠܩܝ. ܒܢܘܢ̈ܢ ܬܠܩܝ. ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܝܕܢ. ܐܢ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܓܘܪ̈ܐ، ܚܠܛܝ ܒܢܘܟܪ̈ܝܐ ܘܗܘܐ ܠܗܝ ܡܥܒܕܢܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܕܘܬܐ ܕܢܘܟܪ̈ܝܐ ܐܠܗ. ܓܪܓ ܪܒܐ ܦܠܚܚ ܒܫܝܘܬܐ، ܝܘܚ ܪܒܐ ܒܠܝܓ̈ܐ ܒܚܝܘܬܐ ܝܘܡܝܬܐ، ܒܒܘܣܡܐ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܚܫܒܚ ܪܩܕܐ، ܙܡܪܐ، ܐܢܐ ܒܚܡܝ ܠܢ. ܠܐ ܚܡܝ ܠܢ ܐܢ ܠܐ ܓܡܥܚ ܟܠܢ ܠܥܒܕܠܗ ܘܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ ܒܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܒܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ. ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܢ ܒܝܘܟܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ، ܬܚܡܢܘܢ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܥܘܡܪܐ ܒܚܡܝܐ ܠܢ ܐܚܟܝ، ܥܘܡܪܐ ܒܚܡܝܐ ܗܝܡܢܘܬܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܐܘܡܬܐ ܓܪܓ ܓܡܥܚ ܠܥܒܕܠܗ ܘܦܠܚܚ ܩܕ ܡܨܚ ܡܪܝܚܚ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܩܕ ܡܨܚ ܒܠܟܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܥܪܚ ܠܐܬܪܢ. ܐܢ ܠܐ، ܐܚܢܢ ܦܝܫܚ ܐܝܟ Portuguese، ܐܝܟ Italian، ܕܚܝܝ ܓܘ ܕܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܐܚܟܝ ܫܡܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝܗܝ. ܗܝ ܟܡܐ ܣܝܡܐ. ܚܝܬ ܥܙܝܙܬܐ، ܚܝܬ. ܚܝܬ ܩܐ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܟܝ ܩܕ ܝܗܘܐ ܐܝܬ ܡܓܕ ܡܢ ܥܘܡܩܐ ܕܠܒܟܝ. ܚܝܬ. ܘܐܠܗܐ ܫܡܥ ܠܗ ܩܠܟܝ ܘܐܘܡܬܐ ܫܡܥ ܠܗ ܩܠܟܝ، ܐܘܡܬܐ ܫܡܥ ܠܗ ܩܠܟܝ. ܘܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ، ܠܐ ܬܠܩܚ ܠܗ ܓܢܢ. ܘܩܪܒܘܢܐ ܝܢܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܥܐܕܐ، ܩܪܒܘܢܐ ܝܠܗ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܚܢܢ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܡܢܕܪܫ ܚܘܪܙܐ، ܐܚܢܢ ܥܐܕܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܚܘܪܙܐ ܚܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܡܢܕܪܫ ܐܝܬܠܢ ܦܪܣܬ، ܒܪܟܚ ܠܗ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܒܪܟܚ ܠܗ ܥܐܕܐ ܕܩܪܒܘܢܐ ܝܠܗ ܥܠ ܟܠܗ ܐܘܡܬܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܦܨܝܚ̈ܐ، ܚܕܝ̈ܐ ܘܣܠܡܬ، ܪܚܩܐ ܡܢ ܩܕܪ، ܪܚܩܐ ܡܢ ܡܪܥܐ، ܪܚܩܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܟܘܪܘܢܐ، ܘܡܢ ܟܠܗ ܠܐ ܨܦܝܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܕ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ. ܐܕܝܐ ܡܛܝܠܢ ܥܠ ܚܘܬܡܐ ܕܚܘܪܙܢ، ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܥܙܝܙܬܐ ܢܗܪܝܢ ܩܕ ܐܘܕܝܘ ܡܘܬܝ ܠܟܝ ܥܕܢܐ ܘܗܘܝ ܠܟܝ ܥܡܢ، ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܐܚܢܢ ܗܘܝ ܠܢ ܕܦܩܝܬܐ ܥܡ ܐܘܡܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ ܠܐ ܦܪܫܘܢܝܐ ܡܢܝ ܝܢܐ، ܡܐܝܟܐ ܝܢܐ ܘܒܡܘܕܝ ܐܘܪܚܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܦܠܚܐ ܝܢܐ، ܒܡܘܕܝ ܦܒܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܦܠܚܐ ܝܢܐ. ܐܚܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܝܬܘܢ ܚܡܘܝܐ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ، ܚܡܘܝܐ ܐܘܡܢܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܠܫܢܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܬܒܝܠܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܦܪܡܝܠܗ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܬܒܝܠ، ܣܒܒ ܠܫܢܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܦܪܝܫܐ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܘܡܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܚܡܘܝܐ ܝܬܘܢ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ، ܚܡܘܝܐ ܝܬܘܢ ܗܝܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܡܕܘܝܐ ܝܬܘܢ ܩܬܢ، ܡܕܘܝܐ ܝܬܘܢ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܩܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ. ܐܢ ܐܕܝܐ ܡܛܝܠܢ ܠܚܘܬܡܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܘܕܝܘ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ، ܟܠ ܒܪܢܡܓ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܡܨܝܬܘܢ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܥܠ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ.com، ܥܠ channel ܕYouTube ܒܫܡܐ ܕܝܢ، ܥܠ page ܕFacebook ܒܫܡܐ ܕܝܢ، ܥܠ ܢܘܗܕܪܐ Live، ܫܠܡܢ، ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܦܪ̈ܓܢܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܥܠ ܐܬܪܐ TV، ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ ܘܚܙܝܡܘܢ ܠܗܘܢ ܚܘܪܙܢ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܫܒܩܚ ܩܬܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܗܠ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܬܦܩܚ ܥܡܘܟܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ.